Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་སྐྱོད་ཡང་ང་ཙ་ཡིག་དལ་བ། དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ། དེ་ནས་མོན་ཡུལ་པ། ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ཚ་བོ་ཚ་མོ། མ་མང་པོའི་གཞོན་ནུ་ཕོ་མོ་མང་པོའི་དུས་མང་པོའི་སྔན་ན་ཕར་ལ་ཁོང་ངི་སྤ་སྤེ་ཡོད་པིན། ཨ་ཞང་ལེ་ཞག་ཞིག་ཨ་ཞང་ལེ་ན་ན་གར་ཇུ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐོར་ལ་ཅིག་མོལ་ལ་མཛད་ཟེར་རེ། དེ་རིང་ངས་ཡ་ཡ་རྒྱལ་རྒྱལ་ལྟར་ཐོ་ར་ཞིག་དེ་ནང་ལ་ཟེར་ཁོང་མ་ན་དུས་མང་པོའི་ན་ཕར་ལ་ཨིན་ན་ཟེར་རིང་ཁྱོང་སེན་སོང་པ། དེ་རིང་ང་ཙ་ཡིག་དུས་ཐོབ་པ། དེ་ནས་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་ཉིས་ཤིག་སྔན་ན་ཕར་ལ། ད་ཡིག་ང་བརྟག་དཔྱད་དེ་བཅོས། ཡང་ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ་ནང་སྟོན་ནི་ནིས། དེ་ནས་ངེད་ཅག་ན་སྐུ་མདུན་ལ་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ན་གར་ཇུ་ནེ་རྣམ་ཐར་གྱི་ཞུ་ནང་ཁོང་ངི་ མཛད་པ་ག་ཟུག་སྐྱང་མཛད་སྐྱག་ཅི་མཛད་སྐྱག་དེ་སྐོར་ལ་ཡིག་ཀྱང་ཐུང་པོ་ཁུ་རེ་མཇལ་ཡིན། ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནོག་དེ་རིང་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་དེ་ནས་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་བ་ཅིག་ཅིག་དེ་ནང་དམིགས་བསལ་ལི་ དེ་ནི་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་དེ་ནི་ང་ཏང་བོད་ཟེར་ར་ཙོགས་རྒྱ་ནག་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ནི་ཀོ་རི་ཡ་ཇ་པན་ག་རུ་ཐེག་ཆེན་ནི་ང་ཏང་ཆོས་ལ་ཕྱག་ལེན་ཉམས་ལེན་མཛད་མཁན་ཡོད། ལྟ་བ་རྣམས་མཁན་ཡོད། དེ་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བདེན་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་ Ocean of Wisdom ཞུ་རུག་པ། ང་ཏང་ཁོང་མཁྱེན་རྒྱ་ཟབ་མོའི་དེ་ནས་ཁྲིད་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་མོ་ཙོགས་བཞུགས་སེན་ཟེར་རེ། མ་ཚད་པའི་ཁེ་ན་ང་ཏང་དག་ས་ནཱ་ལེནྡྲ་གཙུག་ལག་ཁང་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་མཁས་པའི་མཆོག་གྱུར་མ་མང་པོ་བཞུགས་སེ་ད་དེ་ཡང་ 17 ཞུ་རུག་པ། 17 ནི་ནང་བདུན་ཁྱོང་ན་རྒྱན་དྲུག་མཆོག་གཉིས་ཞུ་སེ། དེ་ནས་ཁོང་དྲུག་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྒྱན་ཙོགས། ང་ཏང་ནང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སི་ཁེ་ན་རྒྱན། ང་ཏང་ཙོགས་དེ་ནི་དེ་ན་ཁེ་ན་མཆོག་གཉིས་ཟེར་རེ་ཞུ། ང་ཏང་གསེར་རི་གའུ་ཙོགས་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནི་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་དེ་ན་ཅིག་ཅིག་ཞུ་ཟེར་ནོག་མཆོག་ཅིག་ཅིག་ཡོད་པ་སང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་མང་ཉུང་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་དེ་ཕི་ཡང་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་ང་ཏང་སྐྱབས་དང་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ག་རུ་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་ནང་། དེ་ནས་ང་ཏང་ཁེ་ན་བོད་དི་ཆོས་ལུགས་པོ་ཁེ་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་རྒྱུད་དི་ཆོས་ལུགས་ཡིན་ནོག་ཡང་བོད་ལ་ཁེ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ནང་ནཱ་ལེནྡྲའི་མཁས་པ་ཚང་མས་ཁེ་ན་བཀའ་དྲིན་མཚུངས་མེད་བརྗོད་དེ་ནོག་ང་ཏང་ཁེ་ན་བོད་ནང་ཧི་མ་ལ་ཡའི་རི་ལྗོངས་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ནང་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་བསོད་བདེ་ཅན་ནི་ནོག་ཅི་ཟེར་ན། དེ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མཁས་པ་ཚང་མས་དེ་ནས་གསུང་ཚང་མ་ཁེ་ན་རྒྱ་གར་རི་ན་མེད་མཁན་ཆ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སཾ་སྐྲྀཏ་ན་བོད་སྐད་ལ་བསྒྱུར་རེ། དེ་ནས་བོད་ལ་ཁེ་ན་བརྟན་པོ་བཅོས་སེ་ང་ཏང་ལ་ཡོད་དེ་ནོག་མོ་རེ། ཡང་ཡང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐོར་ལ་ནཱ་གར་ཇུ་ནེ་སྐོར་ལ་ག་ཆོས་གསུང་ནང་མེད་ཁ་མེད། དེ་ནས་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་སང་གསུང་བ་མཛད་འདུག་དེ་ནང་ནམ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་དེ་ཚང་མ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་སྐོར་ལ་གསུང་ན་ད་དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁྱོང་སེ་མེ་ནི་མ་ན་ཐབས་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་ག་ལེ། ཡོད་པ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་དེ་ཕི་ཡ་མ་སྐད་གྲགས་བཞུགས་སེ་འདུག་ཅི་ཡ་ལེ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མདོ་མང་པོའི་ནང་ཁོང་ཁེ་ན་ཕེབས་ཟིན་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཡིན་ཞུ་སེ་ལུང་བསྟན་ཡོད་ཐིག་འདུག་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁོང་ན། དཔེར་ན་ལང་ཀར་གཤེགས་པའི་མདོ་ཟེར་ར་ཙོགས། ཡ་དེ་ན་ཐོག་ལ་ང་ཏང་གསེར་འོད་དམ་པའི་མདོ་ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་ན་ཐོག་ལ་ཁེ་ན་འཇམ་དཔལ་རྩ་རྒྱུད་ཀུན་ནི་ནང་གསུངས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ལྷོ་ཕྱོགས་ལ་བེ་དའི་ཡུལ་ལ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་དཔལ་ལྡན་ཟེར་མཁན་ཅིག་བྱུང་། ཁོ་ཁེ་ན་ང་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་སེ་ལོ་ 400 འི་སྟིང་ན་བྱུང་། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཞབས་ཏོག་ཞུས་ཉམས་ཆག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་སོབ་ཟིན། སོབ་ཞུ་ཡིན། ཡང་ཡོད་ཟེར་མཁན་ནི་མཐའ་ནང་མེད་ཟེར་མཁན་ནི་མཐའ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་གཉིས་ཀའི་ལྟ་བ་གཉིས་ཀ་བཤིག་སེ་ཁེ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མི་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་ ངོན་ཞུ་ཡིན་ཤེས་ཞུ་ཡིན་ཧ་གོ་ཞུ་ཡིན་མོ་ལེ། སངས་རྒྱས་སི་ལུང་བསྟན་ཡོད་ཀྱག་ཞུ། ཡོད་པ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་མ་སྐད་གྲགས་བཞུགས་སེ་ནོག་ད། ད་ཙམ་གྱིས་ཁོང་སྐད་གྲགས་ཡོད། དེ་ན་ཚེ་ཁོང་གི་རྣམ་ཐར་ལ་ལྟ་ན་ཁོང་ག་རུ་འཁྲུངས་ཀྱག་སུ་ཡབ་སུ་ནོག་ཡུམ་སུ་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་མ་ཧ་ལ་ཤར་ཏེ་སྤེ་ར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། མ་མང་པོའི་ཁེ་ན་འདུག་མི་འདུག་མ་ན་ལེ། མ་མང་པོའི་ཁེ་ན་མ་ན་དེ་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་མ་ན་ག་རུའང་མ་ན་ང་ལྟས་པིན་ཡུ་ཊུབ་ཡིན་ན་མ་མང་པོ་ཉན་མ་ན་རྒྱ་གར་པ་མཁས་པ་མང་པོ་གསུང་མཁན་ནང་ང་ཏི་བོད་དི་བླ་མ་མཁས་པ་མང་པོ་གསུང་མཁན་ནང་ཡ་དེ་ན་ཐོག་ལ་ཁེ་ན་ཕྱི་རྒྱལ་པ་གསུང་མཁན་ནང་མ་ན་མང་པོ་ཉན་མ་ལ་ལྟས་པིན། ཡང་ང་ཡུ་ཊུབ་ཡིན་ན་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ཀ་ང་ཁེ་ན་གུ་གུ་ལིང་ཅོས་པིན། མ་ན་མ་ཨ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་ཏན་པེག་མིན་འདུག་ལེ། ཡིན་ནང་ད་སྣ་ཁ་ཁ་ཅིག་འདུག། ད་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཁོང་གི་སྐོར་ལ་མང་ཁྱ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་རྣམ་ཐར་ཞུ་ནང་ཁོང་གི་སྐུ་ཚེ་ནང་དེ་ནས་མཛད་རིམ་ཚང་མའི་སྐོར་ལ་ དེ་ནས་ཁག་ཅན་པོ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཀུ་མ་ར་ར་ཇུ། ཀུ་མ་ར་ར་ཇུ་ཞུ་མཁན་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་པ་མ་མཁས་པ་ཞིག། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ལོ་ཙཱ་བ་བཞུགས་སེན་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། མ་ན་ང་ཏང་རྒྱ་ནག་གི་སྐད་ནང་དེ་ནས་བོད་ང་ཏང་འདི་ལ་དྭགས་སི་ལེགས་སྦྱར་རི་སྐད་སཾ་སྐྲྀཏ་ཟེར་མཁན་ད་མ་སྐད་མང་པོ་ཁོང་མཁྱེན་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་ཁོང་རྒྱ་ནག་ག་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཡིས་ཁེ་ན་ཁོང་རྒྱ་གར་ན་མ་ན་ཀ་ལ་ན་མཉམ་པོ་བཞུགས་སེ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནས་ཙམ་ཞིག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་བཀའ་ནང་བསྟན་བཅོས་དེ་ནས་གསུང་མཁན་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སཾ་སྐྲྀཏ་ནས་རྒྱ་ནག་སྐད་ལ་བསྒྱུར་བཅུག་པ་མཛད་སོང་། ཀུ་མ་ར་ར་ཇུ། དེ་ནས་ཁོང་དོ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་ཁོང་དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐུ་ཚེ་ནང་མཛད་རྣམ་གུན་ནི་སྐོར་ལ་འདྲིས་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུག། ཡོད་པ་དེའོ་གཅིག། གཉིས་པ་ང་ཏང་བོད་དི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ང་ཏང་རྒྱལ་རབས་ལ་མཁས་པ་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་ནང་དེ་ནས་བུ་སྟོན་པ། ཁོང་ཁེ་ན་ཡང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་མཛད་རྣམ་ནང་སྐུ་ཚེ་སྐོར་ལ་འདྲིས་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུག། ད་དེ་ཚང་མ་རེ་ནང་རེ་དྲང་པོ་མ་ལས་པའི་ང་ཁོང་ཅི་འདྲིས་ཡོད་མ་ར་ཞིབ་གསལ་མ་གསལ་མ་ན་ང་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཆ་ཚང་མ་སོང་། སིལ་ཆ་ཚང་མ་སོང་། མང་ཉུང་མང་ཉུང་རེ་ང་ལྟས་པིན། ད་ཡིན་ནང་ཨི་ཨ་ཟུག་གོ་ཀུ་མ་ར་ར་ཇུ་ཁེ་ན་ཁག་ཆེ་རིག་ཨིན་ཐིག་ཡུག། དེ་ནས་ང་ཏང་བོད་དི་མཁས་པ་དེ་ནས་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་ཟེར་མཁན་གུན་དེ་ནས་བུ་སྟོན་པ་གུན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁོ་རང་སྐུ་མྱ་ངན་ལ་འདས་སེ་ མ་ན་མང་པོའི་རྟིང་ན་མེད་ནས་ཁོང་ཕེབས་མཁན་ཨིན་ཐིག་མིན་འདུག་པ་ལེ། གཅིག་པོ་14th century གཅིག་པོ་17th century ནང་སྐྱོད་མཁན་ཨིན་ཐིག། སྐྱོད་པ་ད་དེ་ཙ་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐོར་ལ་ཞིབ་གསལ་གྱི་ཙམ་ཅིག་ཁོང་ང་ཁེ་ན་ཡམ་དོན་ན་ཐོས་མཁན་བྲིས་མཁན་དེ་ཟུག་མེད་ནས་འོ་ན་རང་བཞིན་ནི་ལོ་མང་པོའི་རྟིང་ན་མཛད་མཁན་པོ་ཁེ་ན་མ་དག་ཞུར་གྱི་རྒྱལ་ལེགས་མེད་འགྲོ་བསམ་ཆ། ད་ཅི་ནང་མེད་ནང་ང་ཏི་བོད་དི་ཨ་ཟུག་གུན་ནི་ན་དེ་ནས་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ག་རུ་ལྟམས་ཀྱག་ཞུ་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དེ་བེ་དེ་ཡུལ་ཟེར་ན་ད་ང་ཏང་དག་ས་མ་ཧཱ་རཱ་ཤི་ཏྲ་ན་ཁེ་ན་སཏ་ཝ་ན་ཌའི་ནེ་སི་ཊི་སཏ་ཝ་ན་རྒྱལ་རྒྱུད་ཡོད་པའི་དུས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ཌེ་ཀན་པ་ལེ་ཊོ་ཁོར་པོ་ཨིན་ཀྱག་པ་ལེ། དེ་རུ་ཁེ་ན་བི་དར་བྷ་ཟེར་ཁན་སྟན་ཞིག་ག་ལྟམས་ཟེར་དུག། ད་མི་སྣ་ཚོགས་དུག། ག་རུ་ལྟམས་ཁན་པོ་སུ་ཟེར་དུག་ཡིན་ན་ལེ་མ་ཧཱ་རཱ་ཤི་ཏྲ་ན་ལྟམས་ཀྱག། སུ་ཟེར་དུག་མ་དྷྱ་པར་དེ་སི་ན་ལྟམས་ཀྱག་ཟེར་དུག། སུ་ཟེར་གུ་ཇུ་རཱཏ་ལ་ལྟམས་ཀྱག་ཟེར་ཁན་དུག། སུ་ཨན་དྷྲ་པར་དེ་སི་ན་ལྟམས་ཀྱག་ཟེར་དུག། ད་མང་ཆེ་ཁེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་དེ་མ་ཧཱ་རཱ་ཤི་ཏྲ། ཨན་དྷྲ་པར་དེ་སི། ཏི་ལང་ག་ན། མ་དྷྱ་པར་དེ་སི། དེ་བོན་ཌ་རི་ཙོགས་ཤིག། དག་ས་ང་ཏང་དག་ས་ནཱག་པུར། ཡང་ཨ་མ་ར་བ་ཏི། དེ་ནས་སྐོར་གྱི་ཡ་ནི་ལྟམས་ཁན་ཨིན་ཐིག་དུག། ཡང་ཁྱད་མཚར་དོ་དུག། ཁོང་ཡབ་སུ་ཡིན་ཡུམ་སུ་ཡིན་མ་ན་ཤད་རྒྱུ་མི་དུག། ག་ནང་མི་དུག། དེ་འོ་ནི་མ་ན། འོ་ནི་ང་ཏི་བོད་དི་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་འོ་ནི་བྲིའ་མཛད་ཁན་ནི་ཨ་ཟུག་ཨིན་ན་ཡོད་ཀྱག་ལོ། དེ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་ལྟམས་ས་ཅིག་པད་མ་ཕྲུ་གུ་མ་ན་ཡང་མ་ན་མཚན་རྟགས་ནང་ལྡན་པའི། དེ་ནས་མ་ན་ཆུང་ངུན་ན་ཕར་ལ་པད་ཤེས་རབ་མ་བཟང་པོ་ཅིག། རིག་པ་ཅན། དེ་ནས་གྲུབ་རྟགས་ཅན། ཅི་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ནང་དེ་བོ་ལ་དྲི་བ་ཅོ་ཆ་མ་ན་ཁོ་རང་རྩ་པ་ཏག་ལྷོང་ཆ་མ་ན། དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཆུང་ངུན་ལ་ཁོང་། དེ་ནས་ལྟམས་སེ་ནང་མ་ན་ནད་འབུ་ཅན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་དེ། དེ་ནས་ཁོང་ད་དེ་ཙ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་བྲམ་ཟེ་ན་སྐྱེས་སོང་། མ་ན་དེ་ཁོང་གི་ཕ་མ་བྲམ་ཟེ་ཨིན་ཀྱག། བྷྲ་མན། ཞུས་པ་དེ་ནས་ཡི་ཕྲུ་གུ་ནད་འབུ་ཅན་ཅིག་དུག། ཅི་དུག་ཁོ་ཁེ་ན་ཁོའི་སྐྱེས་སྐར་ནང་དེ་ཚང་མ་ཅི་དུག་ཟེར་དྲིས་པ། ད་ཁོ་མ་ན་ཚེ་ལྷག་ཅིག་ནོག། མང་པོ་མི་ཚུགས། ཟ་དུས་ན་མ་ན་ཤི་ཤག་ཁོ་ནི་མ་ན་ཟེར་ཁན་ནི་ཨི་འོ་དེ་ལུང་བསྟན་ཅིག་བཏངས་པ། དེ་ནས་ཨ་བ་ཨ་མ་ཨིན་སྐར་ད་འོ་ད་དེ་ཟུག་ག་ཨིན་ན་ཡི་ཕྲུ་གུ་ག་ཤི་ཆ་ན། མ་ན་དེ་ཕྲུ་གུ་ང་རང་ང་ཞིག་མི་གི་མདུན་ལ་ཤི་ན་མ་ན་བཟོད་ཆ་མི་འདུག། བཟོད་མ་ན་བཟོད་ཐུབ་ཆ་མི་འདུག། མ་ན་ལྟ་ཐུབ་ཆ་མི་འདུག་ཁོའི་རོ་བ་མ་ན། དོ་སང་མ་ན་ད་ཕྲུ་གུ་མ་ན་ཆ་བཅུག་སྟོང་མ་ན། གར་ཤ་ན་ཁོ་རང་ཟེར་རེ། དེ་ནས་དེ་ཡོག་པེག་ཙོགས་ཤིག་ན་ཉམ་པོ་རག་སེ་ཕྲུ་གུ་མ་ན་གར་ཤི་ན་ཤི། ད་ཁྱེ་རང་ང་ཞིག་མདུན་ལ་མི་ག་མ་ན་མི་ག་ཁྱེ་རང་ཤི་ཡ་མ་ན་ལྟ་ནུ་ཤ་མི་འདུག། སྐྱོག་ཤ་མི་འདུག་མོ་ལེ། ཕིང་སལ་ཀྱག་ཟེར་དུག་ཨ་ལེ། ཡོག་པེག་ན་ཉམ་པོ། དེ་ནས་དེ་ཡོག་པོ་ཧྲ་ལེ་ཧྲ་ལེ་བོ་རེ། དེ་ནས་ཡང་བྲམ་ཟེ་རེ་ཡང་བྷྲ་མན་དེ་ཙ་ན་ད་མ་ན་ང་ཏང་དག་ས་མུ་སྟེགས་པའི་ཆོས་ལ་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་ཆོས་ལ་ཁེ་ན་མཁས་པ་མང་པོ་རེ་ཧྲ་ལེ་འདས་པའི་ཕྱི་མི་སྐྱོད་དེ་ལོ་བདུན་གྱི་ཚག་པ་བོར་ཀྱག་ཞུ་རུག་ཨ་ལེ། དེ་ནས་མཚམས་ཅིག་ན། ལོ་བདུན་ནི་ཐིག་ན་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཁེ་ན་དག་ས་ང་ཏི་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པའི་ལྟ་བ། ང་ཏང་དག་ས་ཝེ་དཱ་ནང་ད་ཨུ་པ་ནི་ཤད་ཟེར་ཁན་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་སློབ་སྦྱོང་མ་ཧྲན་ཏེ་མཛད་ཀྱག། མཛད་དེ་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་ད་མུ་སྟེགས་པའི་ལྟ་བ་ཁེ་ན་ཐུགས་ལ་ཆུད་དེ། དོ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁོང་ཁེ་ན་དག་ས་ནག་ཤ་སྟྲ་ཟེར་རུག་པ། ང་ཏང་ད་ང་ཏང་རྩིས་ཟེར་ནོག་པ། རྩིས་ལ་ཁེ་ན་མ་ཁོང་ཁེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོང་ན་ཐུགས་འདོད་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཡོད། དེ་ནས་རྩིས་སི་སྐོར་ལ་མ་ཁོང་མ་ཧྲན་ཏེ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཙོག། བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཙོག། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ར་སན་ཟེར་དུག་པ་ལ། ང་ཏང་ད་ཀེ་མི་ཀལ་ཟེར་ནོག་པ། ཀེ་མི་ཀལ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ད་ཁོ་ན་ང་ཏི་ཆོས་ཁ་དེ་ན་རྫས་སྦྱོར་ཟེར་དུག་པ། རྫས་སྦྱོར། ཀེ་མི་ཀལ་རྫས་སྦྱོར། ཡང་ན་ཀེ་མི་སི་ཊྲི་ཡ་ཁེ་ན་རྫས་སྦྱོར་རིག་པ། གསུམ་པ་རྫས་སྦྱོར་རིག་པ་ཡང་ན་ཀེ་མི་སི་ཊྲི་ན་ཁེ་ན་ཁོང་མ་ཧྲན་ཏེ་འདོད་པ་ཡོད་དེ། ཆུང་ངུན་ན་ཕར་ལ་མ་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་རྫས་གཅིག་ནང་གཅིག་ཧྲེ་སེ་ཡང་ཅི་འདོད་དུག། ལྟོ་ནང་ལྟོ་ཧྲེ་ན་ཅི་འདོད་དུག། དུ་ལ་ཚད་བཏང་ན་ཅི་འདོད་དུག། གྲངས་ཞུགས་ན་ཅི་འདོད་དུག། སྐོལ་ན་ཅི་འདོད་དུག། དུ་ནང་འོ་དེ་རྫས་སྦྱོར་རིག་པའི་ནང་ཁེ་ན་མ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འདོད་པ་ཡོད་ཁན་ནང་དེ་ན་མ་བརྟག་དཔྱད་མང་པོ་མཛད་ཁན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཁོང་འོ་དེ་ང་ཏང་མུ་སྟེགས་པ་ང་ཏང་ད་དེ་སང་ན་བྲ་མ་ནི་ཛམ་ཟེར་ན་ཧིན་དུའི་ལྟ་བ་ནང་དེ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་མཐར་འཁྱོལ་ཁོང་ཐུགས་ལ་ཆུད། མ་ཚད་པའི་ཁེ་ན་ཨེ་ནི་འོ་དེ་ནག་ཤ་སྟྲ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་གཟའ་སྐར་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་རྒྱུ་སྐར་དེ་ཚང་མ་གཟིགས་ཤེས་ང་ཏང་ཨེ་སི་ཊྲོ་ལོ་ཇི་ཡོང་ཕར་ད་དེ་སྐོར་ནང་དེ་ནས་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཨ་ཡུར་ཝེ་དཱ་གསོ་བ་རིག་པའི་ཁེ་ན་མ་དེ་ཡང་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོང་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ། མ་མཁས་པ་སྐྱོད་དེ། ཆུང་ངུན་ན་ཕར་ལ་མ་ན་མ་ད་ཁོང་རང་མ་ན་ང་ཏང་མ་ན་གཞན་ནང་མི་འདྲ་བའི་ཁོང་ཨ་ཟུག་ཤོད་ཐིག་འདུག་པ་ལེ། མ་ན་རིག་པ་ཆུང་ངུན་ན་ཕར་ལ་ཁོ་ཚེ་སྔ་མའི་བག་ཆགས་མ་བཟང་པོ་མང་པོ་བསམ་སེ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ཐིག་འདུག། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་འོ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ད་དེ་ནས་སྟིང་ན་ཨེ་ནས་ཁོང་དེ་ཚང་མ་ལ་ཡིད་ཚིམ་ཚོ་མ་སྐྱོད། ད་དེ་དུས་ལ་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཨན་དྷྲ་པར་དེཤ་སྐོར་དེ་ཁོ་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཁེ་ན་དེ་ནས་ད་ཐེག་པ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་གྱུར་རེ། དེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཞུ་ཁན་པོ་ཁེ་ན་ད་ཁེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ཡ་ཆོས་འཁོར་གཉིས་པ་སྐོར་ཙ་ན་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཡུམ་ཆེན་པོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། དེ་གསུང་པོ་ཁེ་ན་ཡུམ་ཆེན་པོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མདོ་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ་ཟེར་ཁན་པོ་གསུང་ཚར་རེ། ཨིན་ནང་མདོ་ལ་མདོ་སྣང་མ་མང་པོ་མེད་ཁན་ཅིག་ཐར་ཅིག་གི་དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་ན་རྒྱུད་དེ་ཁེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལྟ་བ་ཁུར་ཁན་ནི་དེ་ནས་ཡང་དགེ་འདུན་རེ་གྲྭ་པ་རེ་ རེ་བྱེད་ཅིག་ཁེ་ན་ཡོད་ཐིག་འདུག་པ་ལེ། འོ་དོ་ཙོགས་དེ་ནང་ཁོང་མཇལ། དེ་ནས་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་ཡོད་ཙ་ཙ་པ་དེ་ནས་ཁོང་དེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་དྲོད་ཡོངས་པ་ཡོད་ཁེ་ན་ད་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ན་གར་ཆ་རོགས་ཆ་ནོག་པ་ཡོད། ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཡ་སོང་ཁེ་རང་དེ་རེ་ཨ་ཟུག་ཡོངས་པ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་ནཱ་ལེནྡྲ་ཕེབས་སེ་ཐིག་འདུག་པ་ལེ། དེ་ནས་ནཱ་ལེནྡྲ་ཕེབས། ནཱ་ལེནྡྲ་ཁེ་ན་ཁོང་ད་དེ་ཙ་ན་གོ་མ་རང་ཁོང་ནཱ་ལེནྡྲ་ཕེབས་སེ་ན། དེ་ནས་གོ་མ་རང་ཁོང་ང་ཏང་སུ་ནང་མཇལ་འདུག་ཞུ་ན་ནཱ་ལེནྡྲ་དེ་ནས་ཨ་ཟུག་ནང་མཇལ་འདུག་ཉེ་རང་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ནོག་གྲུབ་ཐོབ་ས་ར་ཧ། གྲུབ་ཐོབ་ས་ར་ཧ་ནང་མཇལ་བ། ཁོང་ཁེ་ན་སྔགས་སི་ལུགས་པོ་ལ་སྔགས་ལ་གཟིགས་ཁན་ནི་དུ་ང་ལ་འདི་ན། གྲུབ་ཐོབ་ས་ར་ཧའི་ཀ་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་དབང་ལུང་ཁྲིད་མན་ངག་སྔགས་སྣ་ཚོགས་སི་ཁེ་ན་དེ་ནས་སློབ་སྦྱོང་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་མང་པོ་བསྡམས་སེ་སྒྲུབ་སྡེ་བཞི་ཁེ་ན་མཐར་འཁྱོལ་ཁོང་ཆུད་དེ། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་ད་དེ་ནས་མདོ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ད་ང་བརྟག་མ་ན་ང་ད་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཨིན་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ། དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་ཁོང་གྲུབ་ཐོབ་ས་ར་ཧའི་ཀ་ན་དེ་ནས་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཡང་མཁས་པ་ཆེན་མོ་ང་ད་པྲོ་ཕེ་སར་ཅིག་བཞུགས་སེ་འདུག་སློབ་དཔོན་སྒྲ་གཅན་འཛིན་བཟང་པོ། སྒྲ་གཅན་འཛིན་བཟང་པོ་དྲུང་ང་སྐྱོད་དེ་དེ་ཙ་ན་དགུང་ལོ་20་བ་ཕེབས་འདུག་ཁོང་། དེ་ནས་ཁོང་དགེ་སློང་སྒྲུབ་པ་མཛད་འདུག། ཡོད་པ་དག་ས་འོ་ན་ང་ད་སངས་རྒྱས་སི་ལུང་ནང་བཞིན་ལུང་བསྟན་ནང་བཞིན་གི་ཁོང་མཚན་ལ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་དཔལ་ལྡན། དགེ་སློང་དཔལ་ལྡན་མཚན་གསོལ་འདུག་པ་དེ་ཙ་ན། དེ་ནས་ཁོང་གི་ཀ་ན་ར་དགེ་སློང་ནི་སྡོམ་པ་བསམ་སེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ད་ང་ད་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ཙ་ན་བཀའ་ནང་བསྟན་བཅོས་ཚང་མ་མ་མང་པོ་མ་ན་དེ་ནས་མདོ་ཚང་མཛད་དེ། དེ་ན་ད་ང་ཏང་སྡེ་སྣོད་གསུམ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ནོག་ད་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད། མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད། དེ་ནས་ང་ཏང་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད། སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཀ་ཁེ་ན་མཐར་འཁྱོལ་ཁོང་རང་ན་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་ཁོ་ག་ཆུད་དེ་སྟིང་ན། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ནས་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ། ཡུམ་ཆེན་པོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་མ་འདོད་པ་མང་པོ་ནང་ད་ཨ་སི་བི། དེ་ནས་ད་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་པོ་ཁེ་ན་དངོས་པོ་ཨ་ཁེ་ན་མི་ཡ་ཕན་ཐོགས་ཤར་ནང་། དེ་ནས་སྐད་ཅིག་ཡ་སངས་རྒྱས་ཐོབ་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན། དེའོ་མེད་ད་མདོ་ནང་འདི་ཚང་མའི་ནང་ད་འདུག་དེ་ནང་འདི་མདོ་ཚང་མའི་ནང་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཁོང་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ། Perfection of Wisdom ཞུ་ཐིག་འདུག་པ་ང་ཏང་ཧ་ལ། ཡུམ་ཆེན་པོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ཞུ་ཐིག་དེ་སྐོར་ལ་ཁོང་ཐུགས་སྣང་འཁོར། དེ་ནས་དེའོ་ཁེ་ན་ཁོང་དེ་ཀ་ན་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ན་དེ་ཙ་ན་ཁོང་བཞུགས་ས་ན་དེ་སྐོར་ལ་ཅང་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། མེད་པ་དེ་ནས་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ། ཡང་ན་ང་ཏང་འབུམ། ཡང་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཡུམ་ཆེན་པོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། ཞུས་སེ་ཁྱོང་ཆ་ཁོང་ཐུགས་སྣང་སྐྱོད་ད་ཅིག་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ། ཡང་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ཡ་གསུང་བ་མཛད་མཁན། དེའོ་ཁྱེར་ན། ཉམས་སེ་བཞུགས་ནང་ཡ་མ་ན་མཁས་པ་འོང་ནས་སྦ་སེ་བཞུགས་ནང་དེ་ཙ་ན་མ་མང་པོ་ཁྱེར་ན་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་བ་ལེ། དེ་ནི་ཁོང་ང་འདུག་ཐུགས་ཁྱེར་འདུག་ཡི་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ་ཁྱེར་ན་ལྷོ་ཡུལ་ལ་ལྷོ་རྒྱལ་འཇོག་པོའི་ཆ་ག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན། དེ་ནི་ད་འོ་དེ་ན་ཞག་ད་སྣང་གཉིས་འདུག་ཡིན་ན་ལེ། སུ་ཁྱེར་ན་ཡི་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ། ཁྱེར་ན་ལྷོ་ཡུལ་ལ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ལྷོ་ཡུལ་ལ་ཕེབས་སེ་ལྷོའི་རྒྱལ་པོ་ལྷོ་རྒྱལ་འཇོག་པོ་ནང་ཁྱེར་ན་མཛའ་བོ་མཛད་དེ། དེ་ནས་ཁོང་ལ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་མ་མང་པོ་གསུང་ཨ་བོ་ད་ཆོས་གསུང་བ་མཛད་དེ། དེ་ནས་ལྷོ་རྒྱལ་འཇོག་པོ་ཐུགས་ཐད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་དྲིས་པ་ཉེ་རི་ཆ་ག་ཁྱེར་ན་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སུ་ཏྲ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ལོ། དེའོ་ང་སལ་ཟེར་པ། དེ་ནས་ཁོང་ཐུགས་ཐད་དེ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱག་ཞུས་པ་སང་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པ་ཁྱེར་ན་ལྷོའི་རྒྱལ་པོ། ལྷོའི་རྒྱལ་འཇོག་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ང་ཕུལ་མཁན་ཡིན་ཟེར་ནོག་ད་ཙག་ཚེ་དེ་འབུམ་པོ་ང་ཐང་འབུམ་པོ་ཏི་16་ཡོང་ཆ་མེད་ན་རང་བཞིན་ནི་རེད། དེ་ན་ཁྱེར་ན་དེ་ནས་ང་ད་ཁག་ཅབ་ཊར་ཞུ་ན་ཅི་ཞུ་ད་ཁག་100། དེ་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་ཡིན་ན་ད་ཚིག་ཟིན་ཚིག་1000་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། དེའོ་རྣམས་སུ་སྐྱོད་པ་དེ་འཇུག་པའི་ཀ་ཅབ་ཊར་གཉིས་ཁྱེར་ན་ཁོང་མ་བཏང་སྐྱག་ཟིན་ཡིན་ན་ནི་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་ལྷོའི་རྒྱལ་པོ་ལྷོའི་རྒྱལ་འཇོག་པོ་དེ་མོལ་ཀྱག་ལོ། ཡིན་ན་ལ་གཅིག་མེད་ཁ་མེད་ང་ཆོས་དང་ལོག་སེ་སྐྱོད་ལོ་དེས་པ་ང་ཡི་བེ་མིན་མོལ་པ་སང་ན་དུ་སྐྱོད་དུ་མི་སྐྱོད་དེ་དེ་ཅབ་ཊར་གཉིས་པོ་བོར་ཏོང་། ཁག་གཉིས་པོ་དོ་བོར་ན་ཁྱེར་ན་ཁོང་སྐྱོད་ཅ་ནོག་བསམ་ཚེ། འོ་དེ་ཅབ་ཊར་གཉིས་བོར་ཁག་ཟེར་མཁན་གྱི་ཡང་དེ་ངོ་ཤེས་བྲིས་སེ་འདུག་ཡ། ད་ཡིན་ན་མེན་དོ། དོན་དག་པོ་ཁྱོད་ནང་འོ་དེ་ཁྱོད་ང་ད་པོ་དེ་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་བྲིས་ཡ་མཛད་དེ་ན་བུ་སྟོན་ནི་བུ་སྟོན་པ་བྲིས་ཡ་མཛད་དེ་ན་དེ་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁྱེར་ན་ལྷོ་ཡུལ་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་འོ་དེ་འདུག་ད་ང་ད་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ། དེ་འོ་དེ་འབུམ་པོ་ག་རུ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་དག་ས་བཞུགས་ན་ད་ནེ་པཱལ་ལ་བཞུགས་སེ་འདུག་ཧ་ལ་ཀཏ་མན་ཌུ་ལ་བཞུགས་སེ་ད་ག་ད་ང་མཇལ་མ་མྱོང་མ་ན། ང་ད་ལ་དྭགས་པ་མང་པོ་མཇལ་མི་ཚང་མ་ཟེར་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ལྷོ་ཡུལ་ན་ཁྱོང་བ་ཟེར་མཁན་ནི་འབུམ་མཇལ་མ་ན་གསེར་ལ་བྲིས་སེ་མ་ན་ཧ་ལ་ཤར་འདུག་ཟེར་རེད། ནེ་པཱལ་ལ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་མཁན་ཚང་མ་འོ་དོ་མོལ་ལ་ད་འདུག་རྒྱན་ཆ་མང་པོ་མཇལ་ཡང་ཡོད་འགྲོ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཅི་ནང་མེད་ནང་གཅིག་དེ་གཉིས་པ་ཁྱེར་ན་དེ་ཡོད་ད་མེན་འགྲོ་ད་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཁྱེར་ན་དེ་ཙ་ན་མ་མང་པོ་མེད་ན། མཁས་པ་མང་པོ་མང་པོའི་ཆ་ག་ཡོད་འགྲོ་དེ་ག་ན་ཁོང་གི་ཁྱེར་ན་ག་ན་ཁྱོང་ན་ཁོང་བཟུང་སེ་ཁྱོང་སེ་མ་ལ་འདི་ན་ཁྱོང་སེ། དེ་རེ་ཁོང་གི་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཀ་ཁྱེར་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་རེ་ཨ་ཟུག་མཛད་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་ལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་དེ་ནས་དོ་སྣང་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཧྲན་ཏེ་རིག་པ་སལ་ལེ། དེ་ནས་དེ་ན་ཁྱེར་ན་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ན་ཁྱེར་ན་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ད་ང་ད་ཁོ་རང་རྒྱས་པ་ཁོ་རང་བོ་འབུམ་པོ་ཏི་16་དེ་ན་དོ་བ་སང་བསྡུས་པ་དོ་བ་སང་བསྡུས་པ་མང་པོ་བཞུགས་ཏེ་འདུག་དེ་ན་ང་ད་རྡོ་རྗེ་གཅོད་པ་བཞུགས་ཀ་ན་ཌའི་མོན་ཌ་སུ་ཏྲ་དེ་སྟིང་ན་ཁྱེར་ན་མ་ན་ཤ་སང་ཆུང་ངུན་པོ་ཁྱེར་ན་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཧྲྀ་ད་ཡ་སུ་ཏྲ། ཤེས་རབ་སྙིང་པོ། དེ་ཚང་མ་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཡིན་ན་བསམ་ཆ་ད་ང་བསམ་ན་ང་ཙམ་དེ་ཚང་མ་སྐོར་ལ་མ་རྒྱལ་ལེགས་ཨ་ཟུག་མེད་དང་། ཁྱོད་པ་ཁོང་གི་ཤེས་ན་འོ་དེ་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཡུམ་ཆེན་མོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ། Perfection of Wisdom། དེ་ཀ་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁྱེར་ན་བརྟག་དཔྱད་མཛད། དེ་ནས་སིལ་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཐུགས་བསམ་ས། ཨེ་ན་ལི་སིས་མཛད། ལོ་ཇིག་ས། ཁོང་ཁེ་ན་ཨེ་ནི་དེ་ན་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ། ག་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་ཁེ་ན་གསུང་དྲི་མ་མེད་པ། དེ་ནས་ང་ཏང་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཀ་ན་འབྱུང་མཁན། པྲ་ཏཱི་ཏྱ་ས་མུཏྤཱད་ཟེར་དུག་པ་ལ། རྟེན་འབྲེལ་ཡན་ལག་12་ཡོད་ཀ་ན། དེ་ནི་ཕྱི་འཇིག་རྟེན་ན་ཡོད་ཀ་ནི་ཆོས་ཚང་མ་ཕེ་ནོ་མེ་ན་ཚང་མ་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་རང་ནང་རང་དང་པོ་བ་རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་མཁན་ཅིག་མེད་ད་ནོ། ཅིག་ཡང་ཅ་ལག་ཚང་མའི་ཀ་རྟེན་ནི་འབྲེལ་ལ་ཁེ་ན་འབྱུང་ཆ་མེད་ནི་རང་བཞིན་ནི་ཅང་གྲུབ་སེ་མི་འདུག་མོལ་མཁན་ནི་ལྟ་བ་ཡིན་ཐིག་འདུག་བ་ལེ། ད་དོ་ནང་དེ་རེ་ང་ཏང་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་ལྟ་ན། དེ་ནི་ང་ཏང་བདག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཟེར་མཁན་པོ་སེལཕ་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ན་མེད་དང་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ། དེ་ཤེས་རབ་པོ་ལ་པྲཛྙཱ་ཟེར་ཡིན་ཐིག་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ཀ་ཁེ་ན་ཁོང་མ་ཧྲན་ཏེ་དེ་ནི་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ། དེ་ནི་ཁོང་བསྟན་བཅོས་ཤིག་མ་ཟབ་མེད་ཁེ་ན་ཁོང་ད་དེ་འབུམ་པོ་ཏི་16་ནང་རྡོ་རྗེ་གཅོད་པ་རང་དག་ས་ང་ཟེར་མཁན་ཚང་མ་བཟླུམས་སེ་ནང་བཟླུམས་དེ་མེད་མཛད་དེ། དེ་ནི་ཁོང་ཁེ་ན་བསྟན་བཅོས་ཤིག་ཅིག་རྩ་མ་མཛད་ཀྱག། དེ་བསྟན་བཅོས་པོ་ལ་ཁེ་ན་མུ་ལ་མ་དྷྱ་མ་ཀ་ཀ་རི་ཀ་ཀ་རི་ཀ། ག་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་དབུ་མ་རྩ་བའི་ཤེས་རབ་ཟེར་བོད་སྐད་དེ་ན་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཀ་ན་ཁེ་ན་ད་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་བསྟན་བཅོས་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་སྔན་ལ་ཡོད་ནང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་མཐར་གཅིག་ཁེ་ན་ཡོད་ཆ་མེད་ནི་རྒྱ་གར་རི་ན་ཁེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལྟ་བ་ཡོད་མཁན་མ་དཀོན་མེད་མེད་ནི་མེད་ད་ཡིན་ཐིག་འདུག་བ། ཡོད་པ་དེ་ལྟ་བ་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ནཱ་གཱརྫུ་ན་ཁེ་ན་ད་དེ་མེད་དེ་ནི་མུ་ལ་མ་དྷྱ་མ་ཀ་ཀ་རི་ཀ་ཡ། དག་ས་དབུ་མ་རྩ་བའི་ཤེས་རབ་མཛད་པ་ན་ཕར་ལ། དེ་ནི་ཁོང་ཁེ་ན་མ་དྷྱ་མ་ཀ་གཞུང་ལམ། ཡི་ཁེ་ན་དེ་ནི་བདེན་པའི་ང་ཏང་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སི་ཁེ་ན་འགོ་ཟུག་མཁན་ཟུག་ནང་། ཏྲེལ་བི་ལེ་ཛར་ཞུ་ཅ་ན་ཤིང་རྟའི་སྲོལ་འབྱེད་ཞུ་རུ་ཨ་ལ་ཤིང་རྟའི་སྲོལ་འབྱེད། ཁོང་ཁེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དེ་ནང་དབུ་མ་པའི་ལྟ་བ་ཁེ་ན་འགོ་ཟུག་མཛད་དེ། དེ་ནི་མ་ཧཱ་ཡ་ན། མ་ཧཱ་ཡ་ནའི་ཁྲོད་ནང་ཁེ་ན་མ་དྷྱ་མ་ཀ་དབུ་མའི་ལྟ་བ་རྩོམ་མཛད་མཁན་པོ། དེ་ནི་ད་ཨ་སི་ལ་ནི་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བཞུགས་སེ་ཀྱག། དེ་ནི་ཁོང་དེ་བོ་ཅབ་དི་ཡ་ཛ་ལ་ཅིག་ད་དེ་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ནི་ཡང་ལྟ་བ་མང་པོ་ན་འདི་ཡ་མེད་ཀྱག་ཡིན་ན་དེ་ནི་མང་པོ་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་ཤིག་སྟངས་ཀྱག་ལྟ་བ། དེ་ན་ཁེ་ན་ལྟ་བ་ཤིག་མཁན་ཚང་མ་སུ་སི་ལྟ་བ་ཤིག་ཀྱག་ཞུ་ན། ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ན་དེ་ཚང་མ་ད་ང་ཏི་རི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ད་དག་ས་ང་ཏང་ག་ལ་ད་ཐེག་དམན་ཞུ་སྟངས་ནོག་པ་ད། སརྦ་བསྟི་བ་ཁེ་ནོ་སརྦ་བསྟི་བ་བ་དན་ནང་སྭ་ཏན་ཏྲི་ཀ། ག་ལ་ཁེ་ན་བྱེ་བྲག་སྨྲ་བ་ཞུ་རུག་པ་ཅིག་ཅིག་པོ་ལ། ག་ཁེ་ན་ཆོས་ཚང་མ་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་སེ་སྔར་ལང་ཡོད་མཁན་ནི་དག་སང་ཡོད་ནོག་ཏེ་ན་སབ་སི་ཊེན་ཤ་ལི་ཟེར་ཐིག་འདུག། ངས་ཁ་ལི་ན་ཁོང་ཨ་ནི་དེ་ལྟ་བ་ཅིག་ཅིག་གྲུབ་སེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་མཐའ་ཅིག་དང་། དེ་ནས་སྭ་ཏན་ཏྲི་ཀ་ཁེ་ན་ཅང་ཁོ་རང་མེད་ད་ནོག། མེད་ལགས་ང་ནོར་རེ་ནག་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་། ཡི་སྭ་ཏན་ཏྲི་ཀ་མདོ་སྡེ་པ་ཁེ་ན་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་མཁན་པོ་ཡིན་ཐིག་འདུག། དེ་ནས་སརྦ་བསྟི་ཀ་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མེད་ད་ནོག་ཟེར་མཁན། རང་བཞིན་ནི་མ་ན་གྲུབ་སེ་མེད་ནོག་ཟེར་མཁན། ཅིག་ཅིག་པོ་མ་ན་མེད་ད་ནོག། ཅིག་ཅིག་པོ་མ་ན་རང་བཞིན་ནི་གྲུབ་སེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་ལྟ་བ་ཡོད་ཐིག་འདུག། ཨ་ཏི་ནང་པ་ཁོ་རང་ཡིན་ཆ་ལ། ནང་པ་ཡ་ཡིན་ཀྱང་ད་ཐེག་དམན་ནི་གྲངས་པོ་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ལ་ཟེར་ཡིན་ན་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཤག། དེ་ནས་གོ་མ་ད་དེ་ཚང་མ་ཁ་ཁ་ཚར་དུ་ཁོང་རེ་ན་རེ་རེ་ནས། ཡོད་ན་ག་ཚོད་ཡོད་ནས་མེད་ད་ནོག་མོལ་ཆ་མེད་ཀ་མ་ན་མེད་ད་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་ཆ། འོ་པ་ཁོང་ལ་ཁེ་ན་དེ་ཟུག་རིག་པ་རྣོན་པོ་ནང་མེད་ན་ང་ཅང་ཡོད་ཐིག་འདུག་པ། སུ་ཅིག་ལྟ་བའི་ཁུར་རེ་ཁོང་གི་ཀ་ར་ལ་ཡོང་ནང་དེ་ལྟ་བ་ཁོང་ཤིག་སང་འདུག་པ་མ་ན་མེད་མཁན་ཅོ། དེ་ནི་ཉེ་རི་ཅག་ལྟ་བ་ཅི་མཛད་ན་ང་ཅང་ལྟ་བ་མེད་མོལ། ང་ཅང་ཁོ་རང་ལྟ་བ་མེད། དེ་ནི་ངའི་ལྟ་བ་ཅི་ཡ་ཤིག་ཟེར་ཁྱེད་ལྟ་བ་མེད་ན་ཟེར་ན་ང་ཤིག་ཟེར་མ་ནོག། ཁྱེད་ལྟ་བའི་ནང་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་སྐྱོན་ཡོད་པ་སང་ན། ཁྱེད་རང་ཟེར་རིན་སོང་པ་སང་ང་ཁྲིན་སོང་པ་ཁྱེད་ལྟ་བ་ཁྱེད་རང་ན་ཁྱེད་རང་ཤིག་བཏང་ཟེར་ནོག། ང་ཤིག་ཟེར་མ་ནོག། ཁོ་རང་ཤིག་སོང་ཟེར་ནོག་མོལ་འདུག། ཡོད་དེན་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་ཡོད་དེན་ཟེར་མཁན་ནི་ལྟ་བ་ཚང་མ་ན། པད་མ་ན་མེད་དང་དེ་སེམས་བསམ་པ་དེ་ཀ་ངུ་ནི། ང་དེ་སེམས་སི་ན་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཆ་ནི་རང་བཞིན་ནི་དངོས་པོ་བ་གྲུབ་སེ་མེད་དེ་ཀ་ནི་ལྟ་བ་ཡོད་དེ་འདུག་པོ་ད། དེ་མེད་ད་ནོག་ཟེར་མཁན་ཚང་མ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་འདུག། ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ཚང་མ་མེད་ད་ནོག་ཟེར་འདུག། ཨེ་ནི་ཁྱེད་ནི་ཅི་ལྟ་བ་ཡིན་ཟེར་ན། ང་ཅང་ལྟ་བ་མེད་གསུངས་སེ་འདུག་པ་ཞུ་ནི་ད། སྟོང་པ་ཉིད་འདི་ལྟ་བ། ཡོད་པ་ཡོད་མཁན་ནང་མེད་མཁན་གཉིས་ཀའི་གཞུང་། དེ་ནས་emptiness of all phenomena སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དེ་མུ་ལ་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཀ་རི་ཀའི་ནང་ཁེ་ན་མ་ཞིབ་གསལ་དེ་ནི་མ་ན་པ་ཅན་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཁེ་ན་འཁྲུལ་བ་མེད་པ་མ་ང་ཏང་ཚོ་ཧ་གོ་ཆ་ན་དེ་ནས་དེ་སྐད་གྲགས་ཡོད་པ་ད་དོ་ར་རྩོད་པ་བཙུགས་མཁན་མ་མང་པོ་ཡོང་ས་ནི་འདུག་ད་རེ་ང་ཚོའི་ནང་པའི་ནང་མང་པོ་སྐྱོད་དེ་འདུག་དེ་ནས་དེ་ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་ད་བྲ་མིན་ཚང་མ་སྐྱོད་དེ་འདུག་དེ་ནས་ཁེ་ན་མུ་སྟེགས་གཅེར་བུ་པ་དེ་ཚ་ན་ཇེན་ནང་མང་པོ་ཐིག་འདུག་ཡང་ནི་སྟོང་ནི་ལྟ་བའང་སྟོང་དེ་ཙོགས་འདུག་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་ཙོགས་སི་མཁས་པ་པཎྜི་ཏ་ཁོང་རྩོད་པ་བཙུགས་ཡོང་མཁན་500་ཁེ་ན་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་ཁ་སྐྱང་བཞུགས་སེ་ལམ་བཅུག་འདུག་གསུངས་པ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་བཞུགས་སེ་མ་དྷྱ་ མུ་ལ་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཀ་རི་ཀ་བརྩམས་སེ་ཁོང་ལྟ་བ་བོར་རེ་སྟིང་ན་ཁོང་བཞུགས་བཞུགས་ཚགས་པ་ཡང་དེ་སྟིང་ན་དག་སང་ད་མ་ན། ཀ་ལྟ་བ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་ན་མུ་ཇུ་དི་ཏི་ཀ་ཡ་མ་ན་མ་སོང་ཀྱག་ཞུ་ཚང་མ་ཞིག་ཆེ་ཀྱག་ཟེར། སྐུད་པ་དུ་ཙོགས་སི་མཁས་པ་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དེ་སུ་གསུང་མཛད་དེ་དེ་ནས་ད་ཁོང་དེ་ནི་དག་ས་དོ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་འོ་དེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ནང་དེ་ནས་དགུང་ལོ་20་སྐྱོད་དེ་དགེ་སློང་སྒྲུབ་སེ་དེ་ཁ་ནང་བསྟན་བཅོས་དེ་ཚང་མ་མ་ན་ཀྱག་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་སྟིང་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཁེ་ན་ཨེ་བོཊ་ཞུ་མཁན་པོ་མཁན་ཆེན་པོ་ཁོ་རང་ད་ནཱ་ལེནྡྲའི་ཡོད་དོ་མེད་དོ་ཁོ་རང་ཁོང་སྐུ་མཛད་འདུག་ག་རེད། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་སྔགས་ལ་ཉམས་ལེན་པོ་ཁེ་ན་མ་གསང་བ་ན་ཉམ་པོ་མཛད་མ་ན་སུའང་རྒྱུས་མེད་མེད་ཀྱང་མ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྔགས་ལ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་མ་མི་དཀོན་མེད་ཡ་མེད་ཐུགས་རྒྱུས་མེད་མཁན་རང་བཞིན་སྔགས་ལ་ཉམས་ལེན་ མཛད་དེ་ཀྱག་ཡིན་ནའང་རང་བཞིན་ནི་ཁོང་རང་དགེ་སློང་སྒྲུབ་སེ། དེ་ནས་འདུལ་ཁྲིམས་མ་གཙང་མ། དེ་ནས་དགེ་སློང་ཡང་དག་པ་མ་ན་འདུལ་བའི་འདུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ན་མ་གཙང་མ་བཞུགས་པ་སང་ན། ཁོང་ཁེ་ན་མ་ན་དེ་འདུལ་ཁྲིམས་ནང་གནོད་མཁན། འདུལ་ཁྲིམས་མ་སྲུང་མཁན་ནི། དེ་ནས་དེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ནང་ཁེ་ན་སློབ་མ་ཡོད་འགྲོ་སུ་ཡོད་འགྲོ། དེ་ནས་དོ་ན་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་མ་ན་ཐུགས་འགྲིག་ཐིག་མི་འདུག་བ་རེད། ཁོང་འོ་དེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ནང་ཁེ་ན་མཁན་པོ་བཞུགས་ས་ན། མ་ན་གྲྭ་པ་800་ཁག་ཅིག་སྟོང་བརྒྱད་བྲིས་སེ་འདུག་འོ་ཙོགས་ལ་འདུལ་བའི་ཁྲིམས་ནང་འགལ་མཁན། འདུལ་ཁྲིམས་མ་གཙང་མ་མེད་མཁན་མ་སྲུང་མཁན། ཀྱང་ང་སྐྱོང་ང་འཇོག་མཁན་བཟོ་རེ་མ་འདུག་མཁན་ཚང་། ཁག་ཅིག་ 800 བྲིས་སེ་འདུག་ཁག་ཅིག་སྟོང་བརྒྱད་བྲིས་སེ་འདུག་དེ་ཚེ་གྲྭ་པ་ཁེ་ན་ཕིན་ས་ཙོགས་མ་ན། ཨ་འོ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ནང་མ་འདུལ་ཁྲིམས་གཙང་མ་ནང་མ་ན་དེ་ནས་མ་དང་པོ་བཞུགས་སེ་འདུག་བ་ལེ་ཁོང་། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁོང་ད་དག་ས་ང་དེ་ཡ་སང་སང་ལ་ངེད་ཅག་ན་དེ་ཡ་ཀ་བ་སྒྲོལ་ཟེར་ས་ནང་བ་ར་བར་པ་ ཡི་གཉིས་ས་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ད་བོད་ཀ་ཡི་འདི་ཀ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 57 ན་འདུག་དེ་ན་ཁེ་ན་མ་ན་སང་མེ་བྲག་ཡིན་ན་མ་ན་ཁོ་རང་མ་ན་ཨ་ཟུག་མང་པོ་འདུག་པ་ངེད་ན་དེ། ང་ད་ཅི་ཟེར་ཆ་སྒྲུབ་ཕུག་ལེ། སྒྲུབ་ཕུག་གང་དེ་ན་ཟུག་དེ་ང་དེ་ཙོགས་དེ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་མེན་མཁན་བྲག་བྲུས་སེ་བཅོས་སེ་འདུག་མི་མགོ་ 500། མི་མགོ་ 500 དེ་ད་ཧ་ཤེས། མི་མགོ་ 50 ན་བཏང་ཁ་ཡིན་མི་མགོ་ 100 ཚག་པ་ཆུ་ཆ་སེ་ཁེ་ན། དེ་ནས་འོ་ནི་ན་སྒྲུབ་ཕུག་ཁེ་ན། ཁག་ཅིག་ཅིག་ན་སྒྲུབ་ཕུག་གོ་ཉག་འདུག་ལེ། ལྟོས་སང་ཡང་ཙ་པིག་ཐག་རིང་ན་སོང་སེ་ཡང་བྲག་ཅིག་ན་དེ་ནས་མ་ན་ཡང་སྒྲུབ་ཕུག་མ་ན་ཁོ་རང་དེ་མོ་ནང་བ་ལ་ད་མེ་ནས་ཁོ་རང་འཇམ་པོ་ཧ་ལ་ཤ་མ་ན་ཁོ་རང་མ་ན་དག་སེ་རི་ཁོ་རང་བོ་ཨ་ཟུག་ཡིན་ཐེ་འདུག་པ། ང་ད་ཅི་ཟེར་ནོ་ཌ་ཡ་ན་མའིཊ་ཟེར་བ་ནོ་ཅི་ཟེར་ནོ་ད་ཌ་ཡ་ན་མའིཊ་མ་ནོ་པ་ ང་ད་ད་མ་ར་དེ་མ་ཧ་ལ་ཤ་འདུག་འོ་དེ་ན་དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་དེ་ནས་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་བཞུགས་སྐྱག་ཟེར་འདུག་བ་རེད། ཁོང་ཁེ་ན་སྔགས་སེ་ལུགས་སེ་ན་ཉམས་ལེན་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མ་ཧྲན་ཏེ་མཛད་དེ་དེ་ནས་སིདྡྷི་པྲཔྟ་སྐྱོད་མཁན། གྲུབ་ཐོབ། གྲུབ་པ་ཐོབ་མཁན། དེ་ནས་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་མཁན། མ་དག་པོ་ཡོད་ཟིན་འདུག་འོ་དེ་ང་ད་བ་ར་བར་པ་ནི་འོ་དེ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་དེ་ན་མཚམས་ལ་བཞུགས་སྐྱག་ཟེར་རེ་ཟེར་འདུག་ཡང་ན་དེའི་རྟགས་འོ་ལ་ཡང་ཏེག་ཏེག་ཅིག་འདུག་དྲ་བའི་རྟགས་དེ་ག་ང་མཐོང་། འོ་དེ་ག་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་བསྟན་བཅོས་མང་པོ་ཁེ་ན་དེ་ག་བཞུགས་སེ་བྲིས་ཡ་མཛད་དེ་སྐྱག་ཟེར་མོ་དེ་མེད་འདུག་ཐོག་པོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་བྲག་ཁོ་རང་ཡོད་མཁན་གྱི་ཕོ་ལོང་བཞི་ཕྱོགས་བཞི་ཡ་དེ་རྟགས་པའི་ག་བྲག་ལེབ་ལེབ་ཅིག་རྟགས་པའི་ག་ག་ལེ་མ་ན་རང་བཞིན་ནི་གུར་སྤུབས་སེ་ཕྱོགས་ཚང་མ་ན་རླུང་སྤོ་ཡོང་ཅས་ང་ད་དེ་ཁེ་འདོ་ཡི་གོ་ང་ད་དེ་གི་ལ་རུང་ད་ཚོགས་ན། དེ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་འོ་དེ་ག་བཞུགས་སེ་དེ་ནས་ཡང་བསྟན་བཅོས་མང་པོ་རྩོམ་མ་མཛད་སྐྱ་ཟོ། ད་ཁོང་ཡང་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེ་ན་མ་སྐད་གྲགས་གཅིག་གཅིག་ཁེ་ན་རཏྣ་ཝ་ལི། དབུ་མ་རིན་ཆེན་ཕྲེང་བ་ཞུ་མཁན་རཏྣ་ཝ་ལི། མ་སྐད་གྲགས་དེ་ནས་དཔེ་ཆ་བསྟན་བཅོས་ཟེར་ནོ་བཞུགས། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན། ཁོང་ཡང་མཛའ་བོ་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཁོང་ང་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཕྱག་བྲིས་སི་ནང་མ་ན་ཆོས་ས་ལེ་ས་ལེ་ས་ལེ་རྒྱལ་པོ་བ་ཁེ་ན་མིའི་ལུས་ཅི་ནོག་ག་ཟུག་བ་མི་ལུས་རིན་ཆེན་ཐོབ་ཆ་པོ་དཀགས་པོ་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་མིའི་ལུས་ལ་ཁེ་ན་ཅི་ཅོ་དགོས་ཤ་ནོག་དེ་ན་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བ་ཁེ་ན་ ལས་ཅི་ནོག་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ཁྲིམས་ག་ཟུག་བ་སྐྱོང་བ་མཛད་ཅན། ཆོས་ཁྲིམས་ག་ཟུག་བ་སྐྱོང་བ་མཛད་ཅན། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་རྒྱལ་ཁྲིམས་ག་ཟུག་བ་སྐྱོང་བ་མཛད་ཅན། དེ་ནས་ཁེ་ན་ཚོང་ག་ཟུག་བ་མཛད་ཅན། ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ག་ཟུག་བ་ཁེ་ན་བསྡུ་བ་མཛད་ཅན། དེ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཚང་མ་ཁེ་ན་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ག་ཟུག་བ་ཙོགས་ལ་བཀོལ་དགོས་ས་ནོག་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་ཁེ་ན་ག་ཟུག་བ་ཁེ་ན་སྟེར་དགོས་ས་ནོག་དེ་ནས་སྲིད་ག་ཟུག་བ་སྐྱོང་བ་ནོག་ཆོས་འཇིག་རྟེན་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཁོ་ལ་མ་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ད་འོ་དེ་ཅེས་པའི་ཁྲིད་ཡིག་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་མང་པོ་བ་ཁེ་ན་ དེ་འོ་ན་ཁྲིད་ད་མཛད་དེ་ཡོད་འགྲོ། ང་ཅག་ཚང་ཁྲིད་མ་ན་མ་ང་ཅན་ནས་ཨ་སི་ལ་ད་ང་ཏང་མི་ཨ་མ་ཕ་ན་ད་ཕན་ཆ་སི་དེ་ནས་མ་ལྟ་ཆོས་མ་ང་ཅན་ནས་བཞུགས་སི་འོ་དོ་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་བ་གསུངས་སེ་ཡིན་ན་བསམ་ཆ། གོ་མུ་ཏ་པུ་ཏྲ་ཟེར། ཁོང་ཁེ་ན་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ང་བསམ་ན་ནི་འོ་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་བ། དེ་ནས་ད་རེས་སྔན་ལ་ཞུ་མཁན་ནང་བཞིན་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དེ་ང་ཏང་ད་རྩ་ཤོད་རིག་པ་མ་མཁས་པ་བཞུགས་པ་སང་ན་དུས་ཅི་ཡ་འོ་དེ་ནཱ་ལེནྡྲའི་ནང་ དེ་ནས་སྟོན་ཐོག་མ་ན་ཚིག་ཆར་ཆུ་དུས་ལ་མ་འབབ། ལོ་ཆུ་རྟག་ཏུ་མ་འབབ། དེ་ནས་འདི་མ་ག་འཁོར་ཏེ་འཁོར་གང་མ་ལ་རཱ་ཇ་གིར་འཁོར་གང་མ་ལ་ཁེ་ན་སྟོན་ཐོག་ཚིག་སྟོན་ཐོག་མ་ན་མ་འོངས་པ་སང་ན་ལྟོགས་ཤ་ཞིག་ཡོང་ས་ནས་ཐུག་འདུག་ཡང་ན་ནི་མ་དཀགས་པོ་ཤོད་ཀ་ཡོང་། དེ་ནས་ད་དེ་ཙ་ན་ཁེ་ན་ང་ནི་ད་འོ་ཆུང་ཐོ་རེ་ཡོད་མ་རེ་ཡོང་ག་ནས་ཡོད་ཀྱི་ན་ནི་ང་ཏང་སློབ་དཔོན་པོ་ཁོ་རང་ 1000 ཙམ་ཡོད་འདུག་ཟེར་འདུག་བ་ལས་ཕྲུ་གུ་ཐ་མ་ནས་ཙམ་ཅི་ཡོད་འདུག་ནི་དེ་ཚང་མ་འཚོ་བ་དོན་ཏང་ཡང་ཁེ་ན་མ་དཀའ་ལས་ན་མ་དཀགས་པོ་ཤོད་པ། དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བི་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་རྡོའི་རིགས་ཤིག་ཡ་ཁེ་ན་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་གསེར་ལ་བསྒྱུར་ཁ་ནི། དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ་ཁེ་ན་རྡོ་གསེར་ཅོ་ཅ་སི་ཁེ་ན་ཐབས་ཤིག་ཁེ་ན་ཁོང་ང་ཏང་ཕར་མོ་ལ་ཞུ་ཆ་མེད་ན་འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་ སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རོགས་རེད། འོ་དེ་བོ་ཡོད་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཁེ་ན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་ནང་བུ་སྟོན་ནང་དེ་ནས་འོ་དེ་ཀུ་མཱ་ར་ཇིབ་ནང་དོ་མ་ཚད་པའི་ཧེ་ཝན་སང་ནི་སི་སང་དེ་ནས་འོ་དེ་ཁོང་དེ་ཟེར་བྲིས་ཟེར་འདུག་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ན་ད་རྩ་སི་ཀ་ལ་མཛད་དེ་འགྲོ་པ་ཡིན་ཆ་རྩ་སི་ རིགས་ཁེ་ན་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་གསེར་ལ་བསྒྱུར་རེ་ད་ཟངས་ར་གན་ལྕགས་སོགས་དེ་ཧྲེ་སེ་དོ་དེ་ཅི་གཏོང་ཞིག་མཛད་དེ་དེ་བོ་གསེར་ལ་བསྒྱུར་རེ་དེ་གསེར་པོ་ཁེ་ན་བཙོངས་སེ་དེ་ནས་དེ་ལ་ཁེ་ན་ཕི་ལོག་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་དོན་ཏང་རིམ་བརྒྱུད་དེ་རིགས། དེ་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་འཚོ་བ་དོན་ཏང་ཆད་མ་བཅུག་པ། མ་ན་ལོ་ཁ་ཅིག་ཙམ་ཁེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་བཀའ་དྲིན་སྐྱང་མཛད་སྐྱག་ཞུ་ཀ་ནི་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་ད་འོ་དེ་ཁོའི་ནང་ཁེ་ན་མ་ང་ཅན་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ད་འོ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་དངུལ་ཆུ་ཟེར་ནོག་པ་ད་པ་ར་ཟེར་ཤ་མ་ན་དངུལ་ཆུ་ང་ཏང་ཨིང་ལིཤ་ན་ཅི་ཟེར་ནོག་ད་ཁོ་ན། དངུལ་ཆུ་མ་ན་དངུལ་ཆུ་ཁེ་ན་མ་ན་ཤི་ག་ཉན་ན་མ་ནོག་ཧྲ་ག་ཉན་ན་མ་ནོག་ཟེར་འདུག་ག་ལ་མེད་མཁན་ཆུ་ཨ་ལ། སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ན་དངུལ་ཆུ་ཁེ་ན་ཧྲག་སྐྱག་ཞུ་འདུག་ག་ལ་མེད་མཁན་ཆུ། དངུལ་ཆུ་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་དག་སེ་མུ་ཟི། དེ་སྔོན་ཨ་ཟུག་ཞིག་མཛད་དེ་ཁོང་ཁེན་ན་ཊོ་ནིག་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མཛད་སྐྱ་ནི་ཐིག་འདུག་དོན་དག་པོ་ལེ། དེ་བོ་ཁེན་ན་འོ་དེ་རྒྱལ་པོ་རྫ་མཆོག་བཟང་པོའང་ཕུལ་སལ་ཁན་ཁོང་མཛད་འོ་ན་ཁོང་རང་སང་དོ་ནས་དེ་ནས་དེ་ག་ན་ཁེན་ན་མ་ན་སྐུ་ལུས་སུ་ལག་མོ་དུ་ཤར་ནང་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ཆ་ནང་ལོ་མང་པོ་འཚོ་ཆ་སི་ཁེན་ན་དེ་ ཨེ་ལིག་སེར་ཟེར་དུ་ཨ་ལ་ཙང་ཏང་དེ་ཟུག་གི་ཁེན་ན་ཏང་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཁོང་སང་མཛད་ཁན་ནི་ཁེན་ན་འོ་དེ་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ཁོང་ད་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་སུ་ཟེར་ཆ་ལ་མ་ན་ཁོང་ལོ་ 600 བཞུགས་སྟངས་ཤག་ཟེར་འདུག་བ་རེད་ཁོང་སྐུ་ཚེ། དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེན་ན་ཁོང་མཛའ་བོ་རྒྱལ་པོ་རྫ་མཆོག་བཟང་པོའང་ཁེན་ན་ཁོང་དེ་ཨ་ཟུག་སལ་ཕ། རྫ་མཆོག་བཟང་པོའང་ཁྱེ་རང་ང་ནང་འདྲ་འདྲ་འདུག་ཅན་ང་ཤི་ཙ་ན་ཁྱེ་རང་ཤི་ཅན། ང་ཏང་སྐྱ་ཁེན་ན་ཨ་ཟུག་པོ་མཉམ་པོ་ཟེར་མོ་ལེ་ལྟོ་དོ་ནས་རྒྱལ་པོ་རྫ་མཆོག་བཟང་པོའང་ཁེན་ན་མ་སྐུ་ཚེ་རིང་མོ་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ། ད་ཡང་འདི་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་ནང་བུ་སྟོན་ཀུན་སྟོན་ནི་ད་སྡོད་ད་མེད་ལོ། 600 ད་ཡིན་ཐིག་མི་འདུག་ལོ་ 600 བཞུགས་སེ་ཡིན་ཐིག་མི་འདུག། སྐར་མའི་དུས་ལ་ཁེན་ན་ད་ཁོའི་དེ་ལོའི་དུས་སི་རྩི་གྲངས་པོ་ཁེན་ན་སོ་སོ་ཡོད་ཐིག། རེས་ན་ཁེན་ན་ཟླ་གསུམ་མ་ཁེན་ན་ལོ་གཅིག་ཐེ་སྟང་ཆ། ཟླ་དྲུག་ག་ཁེན་ན་ཨ་ཏི་ལོ་ཕེད་ལ་ཁེན་ན་ལོ་གཅིག་ཐེ་སྟང་ཆ། དེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་མེ་ནེ་ལོ་ 600 བཞུགས་སེ་ཡིན་ཐིག་མི་འདུག། ཁག་རེ་ན་ 300 ཟེར། ཡང་མ་མང་པོ་ཁེན་ན་དེ་སྟིང་ན་ཡང་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཟེར་ཁན་ནི་དེ་ནི་ཁེན་ན་ང་ཏང་ད་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུལ་ཁུ་རི་ན་ཡང་སྔགས་སི་ཨ་ཟུག་གོ། སྔགས་ལ་ཕྱག་ལེན་ཉམས་ལེན་མཛད་ཁན་ནི་མ་མཁས་པ་ཡང་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཟེར་གོ་དེ་ཁོང་སང་ཀ་ན་བསྟན་བཅོས་མ་མང་པོ་གསུང་བྲིས་ཡ་མཛད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ་རེད། སྔགས་སི་སྐོར་ལ། དེ་ན་ཚོ་ལ་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཟེར་ཁན་ནི་ཡང་སྟིང་ན་ཡང་ཨ་ད་འོ་དེ་གསོ་བ་རིག་པ་ཨ་ཟུག་བརྗོད་ཁན་ཚོ། ནཱ་གར་ཇུ་ནའི་མིང་ཁུར་ཁན་མ་མང་པོ་ཡོང་སེ་ཏོང་ནི་སང་བསྟན་བཅོས་རེ་མ་ན་སྟིང་ན་བརྩམས་སེ་ན། ཁོང་རིའི་མིང་པོ་མ་བཏང་ཨ་ཁྱེད་ཟེར་ན་ནཱ་གར་ཇུ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་མཚན་པོ་ཁེན་ན་མ་བཟང་པོ་ཡོད་པ། ཁོང་རིའི་དཔེ་ཆ་ངུན་ལ་ཁེན་ན་མིང་ཐོབ་ཆ། མི་ངུན་དོ་ལ་ལྷོག་ཆ། དོ་ལ་ལྟ་ཆ། དོ་ལ་སྐད་གྲགས་ཆ་ཆ་ཟེར་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ནཱ་གར་ཇུ་ན་མིང་ང་ཟེར་རེ་ཀྱག་ཁོང་ར། ང་འདི་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཡིན་མ་ཟེར་ར་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཡིན་མདོག་མདོག་ཅོས་སེ་ཁེན་ན་དཔེ་ཆ་མ་མང་པོ་བྲིས་སེ། དེའོ་ལོ་མང་པོའི་སྟིང་ན་ཐོབ་པ་སང་ན་ད་དེ་ག་ཡང་སྟིང་ན་ཁོང་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཁན་ངུན་ནི་དེ་ནས་ནཱ་གར་ཇུ་ན། དེ་ཚེ་ག་གཏམ་སོགས་དེ་ལོ་དེ་ཚེ་སྟིང་ན་འདི་ཀ་བསྟན་བཅོས་པོ་བྲིས་སེ་འདུག། དེ་ཚེ་སྟིང་ན་འདི་ལོ་བརྩམས་སེ་འདུག། འོ་དེ་དཔེ་ཆ་ཚང་མས་ལྟ་སེ་ཁེན་ན་ལོ་ 600 ཟེར་ར་ནོག། རང་བཞིན་ནི་ཁེན་ན་ཁོ་རང་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཁོ་རང་ཁེན་ན་དེ་ཙམ་སྐུ་ཚེ་རིང་མོ་མ་བཞུགས་ཀྱག་ཟེར་ཁན་འདུག་ཡོད་ཨ་ནི་ཡོད་པ་ཨ་སི་ལ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེན་ན་དག་ས་ང་ཏང་རྫས་སྤྱོད་དུ་རིག་པའི་ནང་དེ་ནས་མ་མཁས་པ་དག་ས་ང་ཏང་ World Chemistry History ནང་ལྟ་ན། དེ་ནས་ཨེ་ཤི་ཡའི་ནང་ཁེན་ན་ས་སང་ཁེན་ན་ཀེ་མི་སི་ཊི་དང་པོ་རྫས་སྤྱོད་རིག་པ་ཁེན་ན་ཨ་ཟུག་ད་ཁན་ཀྲོབ་ཁོ་རང་པོ་ཁེན་ན་དེ་ནི་ནཱ་གར་ཇུ་ནའི་མཚན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ་རེད། History of Chemistry ནང་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་དག་ས་རྫས་སྤྱོད་རིག་པའི་ནང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར། དེ་ཁོང་ཁེན་ན་མ་སྐད་གྲགས་ཡོད་སེ་ཀྱག་དེ་ན། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཨ་ཡུར་ཝེ་དེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཆ་ཏིས་གར་ལ་རའེ་པུར་རི་མདུན་ལ་ང་ཏང་ད་ Archaeological Survey of India ཁོང་ཟེར་ན་འབྲུ་སེ་ཁེན་ན་དགོན་པའི་ཐོག་དགོན་པའི་ད་ས་མའི་ཨ་ལུ་ཞིག་ཐོབ་ཀྱག། ཨ་བ་ཤེས་ང་ཏང་ལུས་ཁན་ཁན་དྲག། འོ་དེ་ལྟོས་ཡིན་ན་ཁེན་ན་དེ་ནས་མ་མང་པོ་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ཁོ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་བ་ལེ། ཨ་དེ་ང་ཏང་བྲལ་ཆ་ཡོང་ཆ་མེད་ཚིག་ལེ་ཚིག་ཙོགས་མ་མང་པོ། འོ་དེ་ནས་ཨ་སི་ལ་ད་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ཁེན་ན་རྫས་སྤྱོད་རིག་པ་ནང་གསོ་བ་རིག་པ་གཉིས་ཀའི་ཁེན་ན་དེ་ནས་ལེ་བོ་ར་ཊོ་རི་ཙོགས། དེ་ན་ཁེན་ན་རྫས་ཚང་མ་ཁེན་ན་ཐག་སེ་ཁེན་ན་རྫས་སི་ཀ་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཅ་ན་ཀེ་མི་སི་ཊི་རི། དེ་ནས་ཕྱོགས་གཅིག་གཅིག་ན་ཁེན་ན་སྨན་རི་རིགས་སྨན་རྩྭ་ཚང་མ་ཁེན་ན་ཐག་སེ་ཁེན་ན་སྨན་མཛད་ཅ་སི། འོ་དེ་ཁེན་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ར་ས་ནིག་ནང་ཨ་ཡུར་ཝེ་དིག་ང་ཏང་རྫས་སྤྱོད་རིག་པ་ནང་གསོ་བ་རིག་པ་གཉིས་ཀའི་ཁེན་ན་ཕྱག་ལས་མཛད་ཅ། དེ་ན་ཁེན་ན་སྨན་མཛད་ཅ། དེ་ན་ཁེན་ན་ང་ཏང་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཅ་ཨེགས་པེ་རི་མེན་ཊ་ཞུ་བ་ནོག་པ། དེ་བས་ན་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཟེར་རེ་དག་ས་མ་མང་པོ་ཀྱག་སེ་ན་བིན་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡང་བསྒྱུར་ཡ་ལེ། བསྒྱུར་པ་དོན་དག་པོ་ཁེན་ན་དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་དེ་ནས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ད་ཁོང་ཁེན་ན་མ་ན་དེ་ནས་ཨ་སི་རི་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་མ་ཧཱ་ཡ་ནའི་ཆོས་ནི་དེ་ནས་ཁོང་ཁེན་ན་ད་ང་ད་རེས་སྔ་ལ་ཞུ་ཁན་ཚོགས་ལ་ཤིང་རྟའི་སྲོལ་འབྱེད་ཊ་རེལ་བི་ལེ་ཛར་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱག། དེ་ནང་ཁེན་ན་དེ་ནས་མ་དྷྱ་མི་ཀ་དབུ་མ་པའི་ལྟ་བ་ག་ཁེན་ན་དག་ས་ང་ཏང་བོད་ལ་ཚང་མ་ད་དབུ་མ་པའི་ལྟ་བ་ཁེན་ན་བོད་མ་ཚད་པའི་ཁེན་ན་རྒྱ་ནག་ཀོ་རི་ཡ་ཇ་པན། དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེན་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་དབུ་མ་པའི་ལྟ་བ་མི་ཌལ་པཱཐ་པོ་ཁེན་ན་མ་དེ་ནས་སྐད་གྲགས་ཡོང་སེ་ཡོད་ཡིན་ཐིག་འདུག་པ་ལེ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཚོགས་ལ་དེ་བོ་མེད་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་རཏྣ་ཝ་ལི་ཞུ་ཁན་ནང་དེ་ནས་འོ་དེ་ང་ཏང་བཤེས་པའི་སྤྲིང་ཡིག་ནང་དོ་མེད་པ་བཀའ་བསྟན་བཅོས་ད་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོ་བྲིས་ཡ་མཛད་དེ་འདུག་པ། ང་ཏང་ཡིད་དུ་ཡོང་ཆ་མི་འདུག། དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་བོད་ལ་དེ་ནས་ང་ཏི་བོད་སྐད་དེ་ན་བསྒྱུར་ཆ་མེད་ནས་རྒྱ་གར་ལ་ཁེན་ན་དེ་ཚང་མ་ཉམས་ཆག་སྐྱོད་དེ་མ་མེད་ཀ་མ་སེམས་སྐྱོ་མོ་དོ་ཡོད་ཡིན་ཐིག་འདུག། ཡོད་པ་སོང་ན་ད་ཨ་དེ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ཡ་རེད། ད་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐོར་ལ་དག་ས་ང་ཏང་ཁོང་གི་བཀའ་ནང་བསྟན་བཅོས་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་ང་ཏང་ད་བོད་ལ་མཁྱེན་ན་རྒྱ་ཆེར་སྤྱོད་པའི་རྒྱུད་ནང་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་རྒྱུད་ཟེར་གཉིས་བཞུགས་སེ་ནོག་ཟེར་འདུག་པ་ལ། དེ་ནས་རྒྱ་ཆེར་སྤྱོད་པའི་རྒྱུད་ནང་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་རྒྱུད། ད་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་རྒྱུད་པོ་རྒྱུད་པ་མཁྱེན་ན་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཕི་ལོ་སོ་ཕི་པ་དབུ་མ་པ་དག་ས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ཀ་ན་འབྱུང་ཁན་ཡིན་ཀྱག། དེ་ནས་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་ཀ་ན་འབྱུང་ཁན་ནི་བཀའ་ནང་བསྟན་བཅོས་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་དེ་ཚང་མ་ད་ཁོ་ང་ཏང་ཀ་ལ་སི་ཕའི་བཅོས་སེ་བཅོས་ཆ་མེད་ན་བོད་འདི་ན་དེ་ནས་སོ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 ་ཕེ་ཡ་མཛད་དེ་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་ན་མཁྱེན་ན་དཔེར་ན་རིགས་ཚོགས་ཁོ་རང་ཁག་ཅིག་ཅིག། གཏམ་ཚོགས་ཁོ་རང་ཁག་ཅིག་ཅིག། དེ་ན་ཐོག་ལ་བསྟོད་ཚོགས་ཁོ་རང་ཁག་ཅིག་ཅིག། དེ་ནས་ནོན་ཏན་ཏྲིག་མ་དྷྱ་མི་ཀའི་ཕི་ལོ་སོ་ཕི་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་འོ་ཙོགས་ལ་ཚོགས་ཁག་གསུམ་ཡིན་ན། རིགས་ཚོགས་ཡིན་ན་མཁྱེན་ན་ཁོང་མཛད་ཁན་ནི་བསྟན་བཅོས་སུ་ལྔ་ཟེར་འདུག། ཁ་རེ་ནས་དྲུག་ཡང་རེ་ཡ་ཟེར་འདུག། ཅི་ཟེར་ན་ཡིན་ན་མཁྱེན་ན་དང་པོ་ཁོ་རང་པོ་ད་མུ་ལ་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཀ་རི་ཀ། ད་དབུ་མ་རྩ་བའི་ཤེས་རབ། དེའོ་ནང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཡང་དབུ་མ་དྲུག་ཅུ་པ་ཟེར་ཁན་ནང་ད་མ་ལ་ཁོང་བརྩམས་ཁན་ནི་བསྟན་བཅོས་ལྔ། ཡིན་ནས་རིགས་ཚོགས་རིགས་པའི་ཚོགས་ང་ད་རིགས་པ་ཟེར་ན་ད་ཅི་ཟེར་ནོག། ད་ཨེ་ན་ལི་སིས་མཛད་ཅས་དེ་ལ་ཞུ་ཟེར་དེ་འདུག་པ། ད་ཌི་བེཊ་ཞུ་རིགས་པ་ཁོ་རང་ཟེར་ན་ད་དེ་ལ་ང་ཨ་ཟུག་པོ་ཡོང་བ་མི་འདུག། ལོ་ཇིག་ག་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ཅས། རྩིས་དཔྱད། འོ་དེ་མཁྱེན་ན་ཁོང་གི་བསྟན་བཅོས་ལྔ། མཁྱེན་ན་དང་པོ་མཁྱེན་ན་མུ་ལ་མ་དྷྱ་མི་ཀ་ཀ་རི་ཀ། ང་ད་དབུ་མ་རྩ་བའི་ཤེས་རབ་པོ་མཁྱེན་ན་ལེ་ན་དང་པོ། དེ་ནས་འོ་དེ་དྲུག་ཟེར་ཁན་གུན་ནི་དེ་ནས་ལགས་སེ་ང་ད་དབུ་མ་རིན་ཆེན་ཕྲེང་བ། རཏྣ་ཝ་ལི་ཡང་མཁྱེན་ན་ཨི་རིགས་ཚོགས་སི་ནང་བོ་ར་མཛད་དེ་ནོག་ཞུ། དེ་ན་ཚོགས་ལ་མཁྱེན་ན་བསྟོད་ཚོགས་ཡིན་ན། འདི་གཏམ་ཚོགས་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཁོང་ཡང་ང་ད་ཨམ་ཇན་ཏ་པབ་ལིག་ཡང་མཁྱེན་ན་ང་ད་ཞལ་ཏ་གསུང་བ་མཛད་ཁན་བསླབ་བྱ་ཁ་ད་ལམ་སྟོན་ས་ལ་མཛད་ཁན་དཔེར་ན་ཡིན་ན་ད་དག་སེ་འོ་དེ་ང་ད་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཁོང་ངི་མཛའ་བོ་མཁྱེན་ན་བཤེས་པའི་སྤྲིང་ཡིག་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་ཚང་རྒྱལ་ཚ་ཁན་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་འོ་དེ་ཙོགས་སེ་རིགས་པོ་མཁྱེན་ན་གཏམ་ཚོགས་ཟེར་ན་ བོར་ཡོད་ཀྱག་འདུག་བ་ར། དེ་ཡང་ཡང་བརྩམས་ཡོད་མ་དཔེ་ཆ་མང་པོ་ཐིག་འདུག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་བསྟོད་ཚོགས། བསྟོད་ཚོགས་པོ་ལ་ང་ད་དེ་ཡང་ཨང་རེ་ཟི་ན་ཧེམ་ཟེར་ཅེ་ན་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་ད་ག་ན་མཁྱེན་ན་བསྟོད་པ། དེ་ནས་ང་ད་སུ་བ་བསྟོད་པ་དེ་ན་མཁྱེན་ད་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་སི་མཁྱེན་ན་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ སུ་ཏྲ། The Perfection of Wisdom ཁོ་རང་མཁྱེན་ན་སྟོང་མ་ཡི་དེ་ལྟ་བ་སངས་རྒྱས་སི་ས་ཁན་པོ་ལ་བསྟོད་པ། དེ་ནས་ཡང་སུ་བ་བསྟོད་པ་ད་དེ་ན་བསྟོད་པའི་རིགས་པོ་གང་མ་སུ་སུ་ཁོང་བསྟོད་པ་ས་རུ་འོ་དོ་མཁྱེན་ན་བསྟོད་ཚོགས་ཟེར་ན་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་རུ་ག་ལེ། དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ན་ང་ད་ཏན་ཏྲ་དེ་ནས་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་སྐོར་ལ་ཅི་གསུང་ཁན་ཚང་མ་ཡང་ཏན་ཏྲ་རིམ་ལྔ་ཞུ་ཁན་དེ་ཚོ་མ་མང་པོ་ད་དོ་ལ་མཁྱེན་ན་འོ་དོ་ཕེ་སེ་ཐུབ་འདུག། ད་དེ་ཚང་མ་ད་ཨི་ཏུའང་ཡོང་བ་མི་འདུག། ཅི་ཟེར་ན་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་མིང་འདུག་ཁོ་ད་རང་བཞིན་ནི་དེ་ཚང་མ་རྟོགས་མ་རྟོགས། སྐྱོད་པ་ཅི་ན་མེད་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་མཁྱེན་ན་དེ་ནི་ཨ་སི་ལ་བདེན་པའི་ད་ Ocean of Wisdom བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱག། དེ་ནས་ཁོང་གི་སྐུ་ཚེ་དེ་ནས་མཇུག་མཇུག་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ནཱ་ལེནྡྲ་ན་ཕེབས་སེ་མང་ཆེ་མཁྱེན་ན་དག་ས་ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཀོན་ཌ་ཞུ་བ་མི་འདུག་ང་ད་ད་ཨན་དྷ་ར་ཏི་ལང་ག་ན་ཨན་དྷ་ར་ན་ཡིན་ནོག། ཏི་ལང་ག་ན་ཡིན་ནོག། ཨན་དྷ་ར་ན་ཡིན་ནོག། ནཱ་གར་ཇུ་ན་ཟེར་ན་ཁོང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ། ཀོན་ཌ་ཟེར་ན་མཁྱེན་ན་རི། སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་རི་ཟེར་རེད། དེ་ཁ་ན་ཨམ་ར་བ་ཏི་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་རུ་བཞུགས་སེ་ནོག། དེ་ནས་སྐུ་ཚེ་གཤམ་ཕྱོགས་ལ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་ལྷོ་ཕྱོགས་ལ་མ་མང་པོ་ཨམ་ར་བ་ཏི་ནང་དེ་ཚང་མ་བཞུགས་སེ། དེ་ནས་ང་ད་དེ་ན་ཁོ་རང་དབུ་མའི་ལྟ་བ་ནང་དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་མ་ཧཱ་ཡ་ནའི་མཁྱེན་ན་ཆོས་ནང་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་མ་རང་དེ་ཞབས་ཏོག་གང་ཤན་ནང་དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་ཆར་པ་ཕབ་པ་ད་ཆ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་མཁྱེན་ན་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་མཁྱེན་ན་ཕྱག་ལེན་ཉམས་ལེན་ད་ཆ་མཛད་དེ་ནི་མཁྱེན་ན་ཨམ་ར་བ་ཏི་སྐོར་ལ་བཞུགས་ཀྱག་ཞུ་ཡ་རེད། དེ་ནས་ཁོང་མཁྱེན་ན་འདི་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་མཁྱེན་ན་ཁོང་དེ་ལ་ཕྱག་ལེན་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅག་པོ་དེ་ཙམ་གསང་བ་ནང་མཉམ་པོ་མཛད་ཀྱག་ཞུ་རུག་པ། འོ་དེ་ཨ་ཟུག་གི་ཁོང་དགོངས་པ་རྫོགས་སེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁོང་ག་རུ་བཞུགས་སེ་དེ་ནང་ཁོང་དེ་ལྷོངས་པ་དེ་ན་རྡོ་རྗེ་ནང་དྲིལ་ཏིག་བིང་ཀྱག་ཟེར། རྡོ་རྗེ་ནང་དྲིལ་ཏིག་ག་ན་པ་ཏ་སོང་ཀྱག་ཁོང་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་དེ་མཁྱེན་ན་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའང་ཕྱག་ལེན་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཀྱག། ཡིན་ན་ཟུག་ཁོང་མཁྱེན་ན་འདུལ་བ་གཙང་མ་ཚུལ་ཁྲིམས་སི་དགེ་སློང་མཛད་དེ་ཀྱག་ཞུ་རུག་པ་མང་ཁ་ལ། གུས་པ་ད་ཁོང་གྲོངས་པ་ག་ཟུག་གྲོངས་སོག་ཤག་པོ་མ་ཙ་པིག་པ་ན་སྐྱོ་མོ་ཅན་འདུག་ངེ་ན་རེད། ད་འོ་དེ་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་མཁྱེན་ན་ཁོང་མཁྱེན་ན་དེ་སྐུ་ཚེ་མ་མང་པོ་རིང་ཆ་ཟེར་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་མང་པོ་ཞུ་ནང་ད་དེ་ཀེམ་རྫས་པོ་ཁོང་མཛད་མཁན་པོ་དོན་པ་ཚང་ན་ཁོང་མ་སྐུ་ཚེ་རིང་མོ་སོང་པ་ཚང་ན་ཁོང་ངི་ དེ་ནས་ཁོང་ངི་སྲས་པོ། ཅི་ཡོད་ཀྱང་མིང་པོ་ན། གཞོན་ནུ་ནུས་ལྡན། གཞོན་ནུ་ནུས་ལྡན་ཡུལ་མཁན་པོ་ཁེ་ན་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོའི་སྲས། ཁོང་བ་ཁེ་ན་ཏམ་པར་ཡ་བ་མ་ན་རྒ་སང་མི་འདུག་མ་ན་ཤི་ཡང་མི་འདུག། ད་བ་སེ་འདུག་ན་མ་ན་ང་རང་རྒ་ཤག་མ་ན་ང་རྒྱལ་པོ་ཅོ་ཆ་ཞིག་མ་ན་སྐབས་ཐོབ་བ་མི་ཐོབ་ཐོབ་མི་ཐོབ་མ་ན། ཙམ་སེ་མ་རང་འདྲེ་ཁོ་ཨ་ཁེ་ན་ནང་འོ་ན་ཨ་ཟུག་ཡོང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་འདུག་ཅི་ནོག་གི། དེ་ནི་ཁོ་ཨ་ཟེར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་ཁྱེད་རི་ཨ་བ་ནི་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་སྐུ་གཤེགས་སེ་མེ་ནི་ཁྱེད་རི་ཨ་བ་ཤག་ཤག་མེ་ནོག། ཁོ་ཨ་ཁེ་ན་འོ་དེ་སྐུ་ཚེ་རིང་ཆ་ནང་ཨ་ཟུག་ཡིན་ཁེ་ན་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁོང་ཁེ་ན་མ་མཁས་པ། ཁོང་ཁེ་ན་ཨ་ཟུག་བཞུགས་ས་ལོ། དེའོ་སར་ཀ་ནོག་དེ་སྤ་སང་ན་དེ་ནས་ཁོ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ་ཁེ་ན་ཨ་བ་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་མེད་ཁན་ཅོ་ཆ་སེ་ཐབས་མ་སྣ་ཚོགས་ཅོ་སེ་མ་ན་དོ་ད་མི་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་ཡིན་མ་འདུག་ད་ཁྱེད་རང་ཡིན་ཚང་མ་མ་ཅོ་ཆོག་ལ་ཁྱེད་རང་ནག་ཐོག་ཆ་ཕན་ཆ་མིན། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཁེ་ན་དེ་ཚང་མ་ཅིག་ཅི་ཡིས་ཁེ་ན་སར་བཏང་ཆ་གཏུབ་བཏང་ཆ་མེད་ཁན་ཅོ་བཏང་ཆ་སེ་དེ་ཨ་ཟུག་པི་ཀ་ན་ང་ཐར་ཡིན་མོལ་འདུག་བ་རེད། དེ་ནི་མ་ན་དེ་འོ་དེ་རྒྱ་ལུ་ཨ་ཟུག་གི་ཉེ་རང་ལེ་གཞོན་ནུ་ནུས་ལྡན་ནི་མ་ན་དེ་ནི་འཇུག་པི་ཀ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ་མ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཏེ་མ་ན་ད་ཉེ་རང་ཤི་ཞུ་ཞུ་མ་ན་དེ་མིན་ན་ང་མ་ན་རྒྱལ་པོ་མིན་གྱུར་རོག། ཉེ་རང་མ་ཤི་ན་ངའི་ཨ་བ་ལེ་ཤི་ཆ་མེད་ནོ། ཨ་བ་ལེ་མ་ཤི་ན་མ་ན་ང་རྒྱལ་པོ་མིན་གྱུར་རོག། མ་ན་རྒྱུ་རྣམ་སེ་ཉེ་རང་ཤི་ཟེར་ཏེ་མ་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་འདུག་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བ། དེ་ནས་ཁོང་ངི་མོལ་འདུག་ད་འགྲིག་ལ་ག་ནས་ཁྱེད་རི་ཕི་ལ་ང་ཤིན་མོ། ད་ཁྱེད་རང་སར་ན་འགྲིག་ང་། ཡིན་ནང་དེ་ད་དུང་ནང་སོ་ནི་ཤེས་ན་ང་མ་ན་ཤི་ཆ་མེད། ཁྱེད་རང་ཤེས་ན་རས་འདི་ཨ་ཟུག་ཁྱོང་མོལ་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་རྩོ། རྩོ་ན་ངའི་སྐེ་ཆོད། དེ་ནས་ང་ཤི། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཤེས་ན་ཤི་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་མ་ན་དེ་ཁོ་ཡང་མཚོན་ནང་དེ་ཚང་མའི་ཀ་ཤི་ཆ་སི་དེ་ཚང་མའི་ཀ་ན་ཐ་རེ་མ་ན་ཅང་ལུས་སེ་མེད་མོལ་འདུག་ཨ་ནི་མ་ན། ཡིན་ནང་། ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་སྔན་མའི་ལ་ཁེ་ན་ང་དེ་ཞིང་པའི་ལ་སྐྱེས་སོ། དེ་ཙམ་ལ་ཁེ་ན་རྩོ་རྔ་ས་ན་འོ་དེ་ངས་ལས་ཨ་ཟུག་པི་ན་རྩོ་ཨ་ཟུག་ཞིག་བར་ལ་སོང་སེ་ཁེ་ན་དེ་འོ་མི་ཚིག་ཅིག་ཁེ་ན་སྐེ་ཆད། འོ་དེ་རྣམ་སྨིན་ཅིག་ངེ་ཀ་ལུས་སོ། དོས་པ་ས་ཁེ་ན་ཉན་ཆན་མོ་ལེ་ཁོ་རང་མོལ་ལ་མཛད་དེ་ དེ་ན་འོ་དེ། གཞོན་ནུ་ནུས་ལྡན་ནི་ཁེ་ན་ཁོང་ཁེ་ན་རྩོ་ཨ་ཟུག་ནང་སྐེ་ཁ་ད་སྐེ་པོ་མགོ་དབུ་མ་ན་ཆ་དེ་ཕང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནི་ཁོང་ཁེ་ན་སྐུ་གཤེགས་མཛད་འདུག། འཇུག་པའི་ཀ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག། དེ་ནི་ཐོ་ཁོང་དོ་མོལ་ལ་མཛད་ཡ་འདུག་ཨི་ངའི་དབུ་ནང་ཁེ་ན་གཟུགས་པོ་གཉིས་ཀ་ ཡོང་ཆ་ཆ་ནས་ཏུ་སི་ན་ཁེ་ན་ཡང་གོ་མ་ན་ཐུར་ཡིན། དེའོ་ཐུར་ན་ཁེ་ན་ང་འཇིག་རྟེན་ལ་ཁེ་ན་ཡང་ལོག་སོ་ཡིན་མོ་ལེ། ད་འོ་དེ་གཞོན་ནུ་དེ་རྒྱ་ལུ་ཁེ་ན་གཞོན་ནུ་ནུས་ལྡན་ཁེ་ན་འཇིགས་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་མགྱོགས་པ་ལོག་སེ་འུ་བ་བསམ་སེ། སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་བི་དབུ་ཁེ་ན་མ་ཡང་བདེ་མོ་ཤི་ཡ། དེ་ནས་ཨ་ཟུག་པོ་སྐུ་གཟུགས་པོ་ཁེ་ན་མ་ཡང་ཐག་རིང་ཤི་ཡ་ཁེ་རེ་ཕང་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་དེའོ་དག་ས་བདེ་མོ་ཤི་ཡ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་འོ་དེ་ཨ་ན་ཁོ་ན་དེ་ཀོན་ཏྲ་ཁོར་ཅིག་ན། དབུ་ཁོ་རང་རྡོའི་ཀ་རྒྱུ་རེད། སྐུ་གཟུགས་པོ་ཁོ་རང་རྡོའི་ཀ་རྒྱུ་རེད། དེ་གཉིས་ས་ཁེ་ན་དུས་ནང་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་མདུན་ལ་མདུན་ལ་མདུན་ལ་ཡོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ཅིག་དེ་བའང་འདྲི་སེ་འདུག། ད་དེ་བ་ཤི་ན་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་སྣ་ཚོགས་འདུག་ཡ་རེད་ད། དོན་དག་པོ་སློབ་དཔོན་ཀླུ་སྒྲུབ་པའི་སྐོར་ལ་ཞུས་ན་དེ་རེད་རྒྱ་ཙོག་ཞིག་མེད་ནས་ཡང་ཅང་མང་པོའི་ཞུ་རྒྱུ་མི་འདུག། དེ་ནས་ཁོང་གི་ཁེ་ན་འོ་རི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་དག་ས་ཁོང་ལྟ་བ་ཁེ་ན་བདག་ལས་མ་ཡིན་གཞན་ལས་མིན། གཉིས་ལས་མ་ཡིན་རྒྱུ་མེད་ཡིན། དངོས་པོ་གང་དག་གང་ལ་ཡང་སྐྱེ་བ་རྣམ་པར་ཡོད་མ་ཡིན། ཡུ་ཁེ་ན་ད་ཁོང་ཨ་སི་རི་ལྟ་བ་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཨ་རེ། Dependent origination། ཆོས་ཐམས་ཅད་ཁེ་ན་རང་བཞིན་གྱིས་གྲུབ་སེ་མེད། རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཀ་ན་འབྱུང་སེན། རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་ན་རྒྱུ་ན་རྐྱེན་ཚོགས་ན་ཁེ་ན་ཆོས་ཚང་མ་ཁེ་ན་གྲུབ་ཆ། རྒྱུ་ན་རྐྱེན་པོ་ཁེ་ན་ཁོ་ཚོགས་སེ་སྟིང་ན་འདུག་ཅ་མེད་ལོག་པ་དུ་རྒྱུ་ནི་རེ་ཁོ་ཞི།